Yo, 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 unfa a nango dee sëmbë? Long time, a longi wa miti, wë nöö u toona dou ko baka. Ya man, nöö bifö u bigi nöö, wan sëmbë ja abonné eti, nöö i sa bigi abonné nöunöu dë, biga i fakansi aki hën o kendi a Anami Production. Ya man, nöö woo bigi ku i CD u King Mat, di ta tja i në u Tööu an ta mbei lobi, ma lobi hën ta mbei tööu. Di dë i ma o ko a i gaan fakansi aki. I poku Tööu an ta mbei lobi, hën a kumutu kaa, dë a hii dee platform kaa, a bi dë a TikTok. A i feeda di ta ko aki nöö woo ko ën. King Mat seei o da wan piki show nëën liba, a i poku Tööu na ta mbei lobi. Nöö wan sëmbë ja bi sabi King Mat ku dee suti kanda fëën, ku dee suti baja fëën tu, wë i musu abonné nöunöu dë a Anami Production aki fii sa teki ën feeda kuma wan u dee eerste sëmbë. Ya man, di dë hën a kendi, a faja, biibi, ku i poku naandë na ko nëën. Ya man, nöö i CD u King Mat dë tu, hën o dë ku sikisi poku a dendu, a o dë ta sei a wan clé USB. Ee wan sëmbë i kë bai ën tu, nöö i sa kontakti i ma direct, mi o buta i number u i ma a i video aki da wan sëmbë di kë bai i CD naandë. Ofu nöö i ta kontakti mi a Anami Production aki seei, nöö mi ta mbei kontakti ku i ma da i direct, nöö i ta feni i CD fii bai ko a i stek fii, i ta buta a i wagi ofu a i TV, i ta luku i baja u i ma, ofu i ta haika dee poku u i ma. Ya man, di dë hën a faja. Te ne lo nöö i abi wan clé USB, ee i kë i ta buta woto poku a i clé USB naandë dendu, ofu i ta haika ën te i wei, nöö i feki de puu, nöö i ta buta woto wan, i sabi tö. Vanaf 8 juillet aki tu, nöö i clé USB u i CD u i ma hën o dë disponible. Te ne lo nöö, andi i si, ya man, nöö i ta haika dee suti suti lobi poku u King Mat. Ya, nöö te baka i promo hën kumutu te a kaba tu, nöö hiniwan liba a Anami Production aki, woon ta kisi wan clip u King Mat, ku dee suti suti lobi poku fëën. Un fika connecté, connecté, wan sëmbë ja abonné eti, a lati te ja abonné. I seei sabi, Anami Production kande ën. I fakansi aki hën o faja, a faja, biibi, ku i CD u King Mat aki. Ya man, nöö baka i promo u King Mat ku i CD fëën dë tu, nöö woo kisi wan poku u wan mii de kai MC Koosu Hangisa. A o kumutu ko nöö ku wan piki video u ko promote dee Hanse Flexi Hangisa, MC Koosu. Ya man, nöö baka i poku u nami da dë, MC Koosu Hangisa tu, nöö joo kisi wan poku u dee ma u mi de kai Tapawata Faja. Dee ma dë, de dë faja. Dee ma dë a go dou, de dë ta, de kaa ta pëë poku da hii Saamaka lio. Ee i kë go a tapu seei, i kë orga wan soni tu, an dë fii go suku bend a longi, dee ma dë leti a Tapawata naandë ko nöö, i ta naki dee ma. Mi o buta i nöbu u dee ma da i leti a i video te kamta faanti, fii sa feni dee ma kontakti, ee i kë orga wan soni fii a Saamaka, i kë wan taanga bend, nöö dee ma dë o tjëën waka da i faja faja. Tapawata Faja, woon feni ën aki. Baka di dë tu, te i poku aki hën a kumutu tu, nöö woon ta kisi dee poku u dee ma wanwan fu wan, hiniwan liba a Anami Production aki. Ya tu, nöö baka i poku u dee ma Tapawata Faja dë, nöö joo kisi wan poku u wan faja ma u mi de kai MN. Wan lobi poku nango da dee lobi baby, i seei sabi, mati a manda i big up da dee meid meid a hii dee kamian kamian tu, ku i poku fëën dë. Baka i poku u MN dë tu, nöö woon kisi i beat u i Jeannette Show, i woto baja show di o dë a Anami Production aki, leti kumafa u ta hoi dee baja kaa, faja faja. A o dë a Anami Production aki, da dee bajama ku dee baja mujëë tu, un sa bigi oefen. Biga ku i show dë ko woo kaba i fakansi kaa, faja faja, kendi kendi, a Anami Production aki kumafa u bi na. Nöö te i show hën o start, wan mus, mi o toona ko promote ën da unu baka, ku i datum di a o dë, un sa dë kabakaba fuun manda dee video fuunu ko a juu. Ya man, nöö te i fakansi hën a kaba kuma september, nöö o dë faja faja, kendi kendi wan show de kai Okanisi Pikin Deti a Bakaa köndë, a wan ville de kai Tours. Mi o buta di affiche fëën da unu a i video aki, be un sa si hii dee faja faja artist dee o dë nëën. Ma i show dë hën o dë te na 6 september ko miti te na 7 september. Hii dee Saamaka nëngë, busiköndë sëmbë di dë a Bakaa köndë go miti Amsterdam tu, ya man, nöö u ta da unu rendez-vous a Tours, te na 6 september go miti te na 7 september. Faja faja a o dë a i kamian naandë. Un mëni faja faja artist dee unu seei sabi kaa o dë a i kamian naandë. Ya, mi o buta i affiche fëën da unu kumafa mi bi piki unu naandë, be un sa si hii dee faja faja artist dee o dë ala. Ya man, nöö u ta da hii dee sëmbë dee luku i video aki a bigi te go dou te a kaba aki wan lobi tangi. Taa hii ten sö u ta du a Anami Production aki. Wan sëmbë ja abonné eti, nöö i abonné direct, nöö i like, nöö i teki, nöö i paati go dou, be hii dee oto mati fii ku hii dee oto lobiwan fii tu sabi taa sö i fakansi aki hën o dë te go dou. Siko ya. Nöö i fasi nöö, gaantangi u lukuma, gaantangi u haikama. Ya man, nöö bless.